Duubo geto artoochee ikko tunammona. Halloono tunaba doyoona waabeet arte shaahoochee ikkone. Agatee daqqoona barbare noonoona duubbit duubbechina'o beeto mono. No showee daqqoono ebi arte shuunee gattoona aaf kechit duubbechina'o beeteta. Isin koidade, koidade, isin godadu, godadu. Isin koidade, koidade, isin godadu, godadu. Ebo muno no gudoochino wotamuna Kafi noonoona duubbi shuuchee archee maaco mag shaggit wodde duubbechina'o beeteta. Ebo shi daggoochee noo wodde noo and duubbi maace waamooch shaggi beeteta. Wanna keenona archa keeto wara fageta wadde gadecho. Shama toona yubbo, shara toona tebo, onko koyi kaata, ate shaggi hiro, koye kaare gaata, boshe gudde gecho. Abo bale dubule ne ne menona, ketone pedache ne menona. Ashe afnone none, ashe afnone none, ashe afnone none. Andi wakke beta, chon wakka bekimo kone, ashe afnone none. Bare qachino worganikkin boono qaaroona, gaawe qiinoon kichi, duubbichi, barbare naboona boono duuboon echit duubbechina'o beeteta. Hanaachi no qanayoona, Kafi noonoona duuboo kichitina'o daggoochee, Genne Yeshaareg Wolde Amaanu'elichi shuunoona boona yeshet qiihoon yechaa giddetoon, tookki agibon. Duubbechino Genne Yeshaareg Wolde Amaanu'el gette, wodde kalloon shichoona, wodde archoo bo qajitana, qaaroona archoone, gimbi duubbiyoo kichee duggooch beyechino tunammuna, Kafi noonoona duuboon duubbitone. Kabi usi socho kabagi jebone alle di gappe di no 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 ranete. Kabi usi socho kabagi jebone alle di gappe di no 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 ranete. Yo yo kaona so i arecho yo chaga no na kaji gijecho. Ebi duubi bi bishoono biriyaanon beshiyaachone. Timoo illa Kafecho noono alla FMooch bi giigaata ireedo tiichiye ii beeto ebi aafi beete getone. Andi Kafecho bi konaati ittinon tookki ina bi shuunoono danehe. Halla bi noonoona ditteebe ii beeto halla ta wotta iberoocha. Dabba ciinna ana ebi duuboni halla Kafi koricoo caafe beete geta waayaach iberoocheena. Ta waayet mooyo aalle, ta duubbetoyee gubbi Kafi duubo. Kafi bushiishoocho Kafa qiiccebone aalleti qappe no noono noraneete ta itoyee gubbi doyee noono tunete. Nallee noono tunete. Ishiyee gubba geton. Ishin ta duubbiyoo ibere moochena halla moochetiya ani. Ebin bi kotteto bimmo gaata. Yaabimmo ga qocoono. Oogichaa alla maacooch beet wodde gaawe shalligoo beete. Genne Yeshaareg duubooch bo giyemmoch timo tunit nabeena'ono biriitone. Timoo illa ta qocooni asho koniyoona bi showooch bi konaati ittinoch qiicce beete. Qiicce beetono reediyee xaabona ta waayemmona halla ebo monno showonno tiiga amo beete. Ii beetoocheena illa ta ta doyoo qajjemmo gaatona yiich qaabbecho waaneenoo ta waayetona, wondinoniho wuxechone, nallechone, naadechone. Halla ebinano duubbiyooch tune gano qocoon ta shuurikka beega shiijjeroo dicci dabbiye ii beetooche timonane. Ta tiyeto getone. Tiya ana la ta doyaane ta tunet qoodoochi doyi beet busheena'oche, tamaari, ariit busheena'oche. Gubbich taarikoon yechi ishuuno hakkeete getocho wodde bushiishonno loo geddeeton. Genne Yeshaareg duubo baach tuniyan beeta. Halla giraaroono hakkiyoon. Eke ebiichee dabbo wottebon. Woho ininae, woho inina, woho ininae. Nocho wora boje gina lino necho. Wora to gadino goyi gattecho. Woho ininae. Iyi bibire to mi acha dalle note. Oyi tidi gago mi yilla genje note o. Woho ininae. Maro mise kedona didi gonni bushoye. Mako woche gatona shohi ari bushoye. Woho ininae. Iji biso woge jibeti jini gali daisone. Adi minjocho a itatocho. Shichenocho ne yoe, shimeke jimo yoe. Duubbi shuuno wodde kayakin dechoo tunoon biriiti Genne Yeshaareg. Halla duuboon kichee gorooch bareekitammooch bo hammitoocha boona danneeti iriteena oonoo biriitone. Meto genneti maatemiyooch Jimma ageno kota ani. Ebaroon illa shuuni ano reqqaawaato getone. Illa ta gatto kemire inta duubo kichiye heenayo. Ishi ina qaale gubaawe yechetena no mane duubo gaawe ina. Wotta taatoono tuneba maccoono tuneba bi degi gaata, biich gijja keyo bi qayi gaata, bi gijjoon echiyoona qocceehone. Gijja bi keyi gaata, bi gijje gimmito tiijjichire, echeto qoodiyeehone beeti qaaloon qaale gubaa'ona yechi bi getena, aro ba gatto qalloone, oomooche ereton damma ata kemeti gattoon shabaatte humoona dogooche kemma ana getone. Kemma ana, hamma kotaacha no getena, iberoone shaacoolla no goddaye, mage gaasho caana, mage buno caana hama arooch ageno kota ana shuuna a ucha a meshuunoon duuboon qanna a no waammona. Andi duubbi hinno gijjoona gammatiyaano. Gijjo allega gijjo waago toonone, qocoone waago. Waanno madirekoona ikkaate bine yiich bi tiijjiti guddo getena bekkoona. Kote ina bi maccooch bekko ooge gallaamech mooyone. Ebi ana ebin noon bechi emmasho aalle getena. Ishi dikaamoche wotta ata gatte waagoon daniyaane. Ta giide waagoon daniyaane. Woye halla nooch yiich hini showooch gimbo neechiti, qocoon qaawiti, ebi ureene immoon ta wordo ebi dabbaano. Ta baahilinaa turizimo ebi dabbaanoon, echiyaanoon. Boonoshiya illa qajja ippiyooche tiitona maaco kudha a ta tasfoono kudha a kexo giyowaani. Iberoone ishaaro beechi dikaamo. Gudaato ishaareecho ibero. Bo duuba ellebe dicciti bo bushiishoocheno booch gommoon dabbiti bushiisho beeto tunoono noon kaachitun. Eeta ammeeti gommoon dabbaa beeti bushe andi bi doyoono ciichiten. Ciichaana andi iniich ishaare illi kooche Boonga amma wodaaddariya bi geta. Aroocha besha abitiyena illa ame guddoona gaata. Biin wochi boono getena shuuta awaayin duubo shunnahan. Duuboono shunnahan qaaro gaawetone. Illa ebi beeti ana aandare shuunaa be andi galleete bayeri illa wotta doyo gaaweto tunetena. Ebare duuboono oogicha shunnaa beete. Wotta andi gubbe ini ooche doyi i bi andi gommi gommoona serbeni salaxani i kechiti busho andi tayi loggi shecho ebich guuchoone hayiloon duubooch manya ebeete. Ooge toomoon indeena illa kexoocha giraarin iyaano waayo boone ii beete. Ta o giraaraa beeti. Yeerina noocho gaaweto, noocho gaaweto dume gaane deegi jimmo. Yerina kabi gaweto, nocho gaweto dude dich kedo hagito. Yerina nocho gaweto, nocho gaweto dushi gaboe wochimo. Yerina nocho gaweto, kabi gaweto tu hirtoni dabbi gijimo. Illa ebi tuushi gaato boyehe. Shaace gaato maanjiye. Illa dhuuma a irittiyaa beeti bee gaata, wonne qaabbecho damboon. Andi illa Yeerin baani gize gubbi daggi batteetone mooyo. Andi kechite dihitoono haggi beete. Illa Yeerin ba taatoon tookki, decha maccoon tookki yeshe ina aalloono ebine ii beete. Ebich wodde shuunoon shalliga ana duuboona kotta ana. Kicha aatiya anooche duubbiyoono deggi beddimmo. Halla no qocoono tuushitoocho gaawe shalligo immi beddimmooni. Ta tiyena illa ta shalliga shaaho qajjibi. Genne Yeshaareg Kafi duubbechina'ooche bo worgane beeti duubbechina'o beetina'o tunoono kaachitun. Illa ebiya aafo showoti jii duubbiti shaateraano gari shu duuboono oogicha shunno. Are hilloocho andi tune baanino qocoon gaawuchi ina, tiiji ina, keemo giddi beeti doono Shaambal Asiraati duuboon hayiloona. Shunno illa oogicha. Illa doono Shaambal Asiraatichooche ta shunnaa beeti duubo. Hinne no qoco, hinne no qoco, hinne no qoco immoni bo duubbiti duubooche illa kota ata duubbemmona duubo. Wora boje ki nalli none cho, wora to gadino koi gatte cho. Dugo cha suri shisho dijimo, dugo cha suri jodo dijimo. Habibu shisho cho kabagi jebone alle ti tappe ti no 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 ranete. Abich bedda dubbito tegetona noti jitecho icho dabbimmon britona. Ikke duuboni agoori baarooch halla qanna kicha atatiyena halla amoche qaawito aalli qaawooni kotere ta alla nati natire areegeta shigete ibeton ta baaroon ba ta qoco bi tunemmon oogicha ta waaye biyana beye micho hammana dubbiyena woche tona beye mich amma aroochena boono immit qaarona guudo bedda amma ana taanna tookki qocoochi Gaambella bedda ha shuuneeti asheena'o. Deechecho, Cattecho, Addiyecho, Cannecho. Eboshi arooch gaawe shuunoonane nooch icheti silxanoon deewi gaawuchi shuune, gaawuchi waateete. Boono daggooch ta giya duubbeto Yeeri ittoshi bekkiiba. Ebina waatani duuboni. Alla andi ta duubo ta acho tuniyaan beetena. No Gaambella hammito beer beeresebona. No dubbiyon kera'a na getone ikkikke dubbiyooche ikkikke asho. Boongi baandon tookkan. Ebin wotta waa ana, Baahilna Turizimooch waa ana, illa ebin agen agenona, itto maacce diraggoochena kicire shuunere gaawuchi qocooba baarooba giddebote. Ibeton, ichete beton waa ata getena, illa echemmo ellemmo aalle bi getena, qajja a, illa wotta ata ke dooggiyo getone. Dubbechinon boo beet kitamtoy mach wodde asho ariimmo qaaronani shichona toonone. Wodde asho boon ariyaano tunet qoodooch. Arona yeshet qihono noon kaachitona. Illa taani bekkiito aalle, bekkiito aallooni, ta duubo ebi bi duubone ibeetona, wondi ta qocoon, ta konati ittinoni, ta qiiccetona, ta wordo. Ebi mooyoni gaawuchi ina kocci ibimmo gaata, woddo waayona ariyooch gabbayi beetena. Kedho wottacha ta getena, daddefi iinochi ta kinditochena, FM ikkoochi silkoocheti iduubbi ibigeta tookkano kota betocha getone, zinga jecho. And kotano bedra goche duubbimmona Yeero, itto ta duubo yechi duubbi beentonena, halla amo giyane beton echiyaache itto qajito. Hin duubon neene kichito, taane kichito. Eboomi qaaro abicha ebo oogi ashe nechiranena. Illa ta abichete maadda ta ichetone. Iya ait, tune baani woddo ariyaache, ariimmo bi beemmo gaata, shalligoona, ta oogettaabeetane, shalligaabeet, FMoochena. Halla ebi duubo amo giihe, no qoco toneena. Halla ebi duubo kichit ashi amo aallaane. Ibeeton, duubbi, echa wocho waammona, duubbi mirco waammona, giddiya beddiyete. Taani ech beddiyete ibeeton. Illa tune baani, doyo qayoonani, hailona ta quuqaa beeto ta kedhoochena getone. Amooche no Kafecho, bi qocooni, bi batteto. Illa naadiyoye, naada aniye hin duubin Kafi bushiishoocho Kafa giici bone imon, ta giddito. Duubon kichooch keemoon shemmo qaawihe. Shemmooch wotta kooro eboommono qaawihe. Genne Yeshaaregicho wotta ebiye baroone. Taach illa ta qello cikki yeche. Ta qello chayilona illa cikki bi yechet qoodoochiye ta duubbaabeeto. Ta illa ebichi koori yechiqqina kisho inni iduubooni hakkaach. Qelloona alla ebin ta qelloon ta rubbetoni berone Boonga halesh Jimmi serkesoochi gennet maattemiyooch no kotiyooba. Maastere no maachammi elle ina gutte bushiisheena'o tamaaritina'one taan tookki iduubo wochchi beetina'o getone. Wotta ikkikke duubo naarooche boonoshichon immitina'o getone. Hammi elle beechi ina waa igi iye eboommoni ne tamaaritineena ta tamaaraachena. Bi qaaro keyaache giyaache gaawe tota toone itaachoni qajjiichina'ohe gutte busheena'ochon ta tebe immon daachi ibo yulle beet mooyono ta beqqet mooyo beet. Ebiichet immona illa ta tamaaraache tamaaritocho mon ta qelloche no danu akki. Dabbim goorocho deggim kuxo beegaata, booch beet worganikkem qaarona duubi Kaf macce waamoch shagooch qaato booch beeto tunoono shalligichitona. Duubbo deggecho aallete nan qajja shokeriya kexootta giyeto deggecho beemmo gaata ta qocooni illa ta idimo beddae wotti ta bushoo tuneba ashi bushoo tuneba beeto no qoco ebine no maadde no niho beecho no niha niho beecho ebine maacheecho tunega wotta gurmaashoocho tunega imma beena oogicha ana ta ebi taach beet ariyoon boonoshich oodaa beena ta doyaane qelleexi ariyoon oodaa beenoche halla ta idimo bediga qitaano kone. Ginooch hammi ina wonna no bushiisho no maneena'o hammi shoon koye'i qiti ini andi wodde no maccoochi shooboon danito getone. Chinnoochena andi duubo ta gemmo gaata getone. Ayi ta qaaro ani gaabeto ta ebi eramba biitono cabono hakkaache imma ittoshich kotaachana gaawucha ta shalligoo beeton ta dojji gaata qeyoone echeyoone beeton ta waan beet busheena'o guttoo keemo are daggooche shunni beet qoodooch ebi shalligooni busheena'och imma betta ni Kafi Televizhiinooch dane iina no huneetooni Kafecho shigoona Kafecho shalligoonon bi danoocho oogicha galletaabe Yeerino ikkinno galletaabe taatoon guttinno galletaabeena ebi mooyo kotto kupphe. Oget no dabbechina'ot, hanachich aallet qappeti im shimbona yechano giddeto Genne Yeshaareg Wolde Amaanu'elchi shuunona kiinoni. Ebi qannoche gaawe digeno daneto tota immoono gibenone. Bare kaallich bare qannoona danehon galletahon. Aallet qappeti immi bo duubona toocon.